Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, nkauj muam pog yawg, tsoom mloog tsoom saib, tsoom Hmoob sawv daws, nej cov uas cia siab xav mloog rau sab dab neeg ua kev lom zem. Zoo siab thiab kaj siab rau hnub no, kuv tub ntsuag kuj loj laug tau lub sij hawm thiab txeeb tau lub sij hawm ntawm no yuav rov qab los tham txoj dab neeg tub ntsuag Hawj Xeeb thiab Yaj Tsim, leej txiv Xyooj Tuam lub neej ntu peb, rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj kev lom zem, rau sawv daws tau mloog laug lub caij nyoog nyob rau saum huab saum cua hauv YouTube. Es ua ntej ntawm no, kuv los yaum coj caw nej sawv daws ho ua siab ntuj ntev los koom kuv lub sij hawm zaj ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, saib kuv muab zaj no piav tau tsim nyog tu siab lom zem, muaj nuj nqis, muaj lub ntsiab lus zoo npaum li cas. Txawm li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuj yuav tsim nyog tau ib txoj kev lom zem pub rau koj tsis ntau los tsawg thiab. Es yog li ntawd ces kuv ho yuav muab pib thiab piav mus ib nyuag pliag rau tom ntej, tiam sis kuv tub ntsuag muaj lus xav thov rau koj tus tab tom los mloog koom kuv lub sij hawm no, ho pab tiv tam thiab subscribe, txhawb daim siab pub rau kuv tub ntsuag tshooj YouTube ntawm no. Nias lub taub teg txhawb daim siab pub rau kuv tub ntsuag. Txawm tias kuv pauj tsis tau koj lub txiaj ntsim thiab txiaj ntsha los kuv zoo siab thiab vam tias koj yuav tau txoj koob txoj hmoov zoo thiab tau lub neej kaj siab vam meej. Es kuv tub ntsuag muaj lus ua tsaug ntau na. Txoj kev tu siab ntawm tub ntsuag Hawj Xeeb, xav ib leeg thiab tu siab twj ywm, tsis quaj los lub kua muag poob, thiab xav hais tias ua cas kuv lub neej 10 xyoo rau los nyob hauv nkuaj, txoj sia tsis tu, tseem tau rov qab los nyob rau nraum no, txoj kev mob siab yuav los poob rau kuv ib zaug ntxiv. Tub ntsuag Hawj Xeeb xav zaj twg los kawg kev. Ua li cas kuv txiv twb yog kuv txiv xya, niam mas xam tias yog niam tshiab, ua cas thiaj ho tsis pab kuv lub neej, saib kuv puas muaj cuab muaj yig, puas tau tus neeg kuv hlub raws li kuv lub siab xav. Tub Hawj Xeeb xav tau li no xwb, tiam sis tsis muaj feem hais tias ntshe yuav tau tub ntsuag Hawj Xeeb tus hluas nkauj muaj lub npe hais tias Nkauj Kab Sua, yuav los ua tau tub ntsuag Hawj Xeeb tus poj niam lawm. Nyob los rau ib hnub no, tshav ntuj nraum nrig, qab ntug ntsuab lim xiab, ntiaj teb ntsuab lim xis, noog liab luv rag pes rhi. Qab ntug ntsuab lim xis, ntiaj teb ntsuab lig lias, noog liab luv rag pes ntxias. Noog tias tshau ib sij txais kab quaj zom zaws rau pem tim tej lub ntsis ntoo qhuav. Tub ntsuag Hawj Xeeb ntsia tej noog ya mas ntsia tsis dhuav. Tub ntsuag Hawj Xeeb xav zoj hais tias ua cas kuv niam txiv txawj tuaj tim li tus noog ya ya ntawd, es kuv txais kab los ces kuv txhob los tsaws lub ntsis ntoo qub lawm es kuv muaj kuv ya mus lawm xwb, saib kuv lub siab puas yuav kaj. Tiam sis qhov ntawm no tsuas yog tub ntsuag Hawj Xeeb txoj kev xav xwb, yuav ua tsis tau li ntawd. Tub ntsuag Hawj Xeeb quaj quaj tsis pom qab yuav muab dua qhov twg los pab tau tub ntsuag Hawj Xeeb lub neej, kom tau tub ntsuag Hawj Xeeb tus hluas nkauj, Nkauj Kab Sua, los hlub los ntxiv los ntxhua nrog tub ntsuag Hawj Xeeb ua neej mus lawm yav tom ntej. Muaj ib hnub kwv Yaj Tsim tuaj pom txog tij laug Hawj Xeeb quaj quaj zaum ntawm tus ntug dej, ntsia dej ntws ntxhee yees rau nram hav, nyob rau nram qab tsib taug muaj tus dej ntws loj tsawv. Kwv Yaj Tsim hais tias, Tij laug, ua li cas tau ob peb hnub no koj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li? Yog muaj dab tsi khuam nyob hauv koj siab koj ntsws twb tawm hauv lub tsev nkuaj los lawm? Muaj dab tsi los luag ntxhi thiab txhob chim chim siab. Kuv twb hnov tau ib qho hauj lwm hais tias Suav yuav txais cov neeg mus khawb lub qhov ntsev, mas ib hnub Suav yuav them txog peb kis tsib rau cov hau nab, ho cov uas mus khawb cov lub noob no ces ib hnub them ib kis tsib. Es kuv mam qhia txoj hau kev rau koj mus, vim ntawm peb no mus rau ciam teb Suav los kuj tsis deb npaum li cas. Yog caij nees mus xwb ces peb hnub peb hmos xwb mus ti nkaus lawm. Es kuv mam coj koj mus khawb lub qhov ntsev ntawd. Tej zaum tsis ntev tom ntej ces koj yuav tau thiab puas nyiaj los ua dej siab rau koj saib rau koj ntsia. Es koj txhob chim chim siab los yog tshuav dab tsi qhia los saib tij laug Hawj Xeeb. Thaum no tij laug Hawj Xeeb xav zoj ib pliag, thiab mam tig los ntsia kwv Yaj Tsim saum ntsej muag thiab ti nkaus kua tais, ua ib sim kwv tij xwb, es ntshe yuav tsis muaj hmoo wb tau nyob ua ke mus lawm pob. Qhov ntawm no yog tij laug Hawj Xeeb txoj kev xav rau kwv Yaj Tsim. Kwv Yaj Tsim thiaj rov nug dua ib zaug ntxiv hais tias, Tij laug Hawj Xeeb, yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, koj sim ho hais tawm los seb puas muaj yam kuv pab tau koj tij laug. Thaum no tij laug Hawj Xeeb thiaj teb thiab hais rau kwv Yaj Tsim hais tias, Kwv Yaj Tsim, wb ua ib sim kwv tij los txog rau hnub no koj twb muaj poj niam tub se muaj lub neej lawm, kuj tias tag qhov nyuaj nyuaj rau koj lawm thiab. Tiam sis ntawm kuv los ua ib tug tij xwb los kuv tseem poob qab. Me tub me nyuam los twb tsis tau muaj zoo li koj. Tsis tas li ntawd kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj muaj lub npe tias Nkauj Kab Sua, nyob rau lub zos deb tsawv rau pem nram ub. Es los hais rau niam thiab txiv kom mus pab ntas kuv lub neej, tiam sis txiv hais tias txiv tsis pab. Es kuv chim chim siab ntshe yuav tsis tau tus neeg uas kuv ntshaw los ua koj niam tij xwb, es kuv thiaj chim chim siab li no xwb os. Lwm yam dab tsi ces yeej tsis muaj thiab me kwv Yaj Tsim. Thaum no kwv Yaj Tsim thiaj teb thiab hais rau tij laug Hawj Xeeb hais tias, Tij laug, nws tsis yog koj xwb es txiv thiaj tsis pab. Kuv los txiv yeej tsis pab. Hais txog ntawm txoj kev hlub, lub siab lub ntsws txiv yeej muab tau, tiam sis hais txog tsiaj txhu thiab nyiaj txiag ces txiv ua tsis dhau niam, es txiv thiaj pab tsis tau. Hais txog ntawm kuv lub neej los txiv yeej pab tsis tau thiab, tiam sis zoo rau qhov tias muaj cov kwv tij nyob rau sab ciam teb thiab lub teb chaws Nyab Laj uas ob tug txiv ntxawm lawv nyob ntawd, lawv ho pab pab thiab es kuv thiaj ho tau koj niam ntxawm los nyob li no lawm. Es koj ho sim mus sab laj seb lawv ho puas pab tau. Tsis tas li ntawd los lawv nyob deb deb kawg nkaus li. Kuv los twb tsis muaj ntau thiab tiam sis kuj tshuav li 13 kis ntawm no. Es wb mam ho sab laj kwv tij mus tham rau niam tais yawm txiv muab qhov no ntaus ua ntej, es seb tom qab yog tias niam tij neb ho peem tau koj ho tau niam tij lawm, neb mam ho los peem them rau niam tais yawm txiv tom qab los yeej tsis lig. Es kuv mam li pab koj 13 kis ntawm no, dawb dawb rau koj ua ib sim kwv tij. Thaum no tij laug Hawj Xeeb txawm xav zoj ib pliag thiab teb rau kwv Yaj Tsim hais tias, Me kwv, 13 kis xwb los yeej yog zoo kawg nkaus li. Es yog li ntawd koj muaj siab pab kuv thiab hlub kuv no, koj ho tam niam tam txiv mus sab laj kwv tij seb puas muaj leej twg ho mus nrog kuv tham, peb ho mus tham seb niam tais yawm txiv ho teb li cas. Nyob los rau hnub tom qab, ces kwv Yaj Tsim thiab tij laug Hawj Xeeb nkawd thiaj li mus yuav tau ib hwj cawv thiab mus tham rau kwv tij sab laj rau cov kwv tij ob xeem peb xeem nyob hauv lub zos ntawd, thiaj li ho muaj tus puav uas tus neeg siab zoo thiab nrog kwv Yaj Tsim thiab tij laug Hawj Xeeb nkawd mus tham txog ntawm uas tij laug Hawj Xeeb tus hluas nkauj nyob rau lub zos nram hav muaj lub npe zos hais tias zos Puam Tab no. Thaum lawv mus txog nyob rau lub zos Puam Tab, lawv sawv daws thiaj li mus txog zom zaws nyob rau hauv niam tais yawm txiv tsev. Cov thawj neeg los yog cov mus tham pem thiaj ho mus rau cawv tham rau yawm txiv thiab niam tais hais tias, yawm txiv thiab niam tais los yog ob tug txiv ntxawm, niam ntxawm neb ob leeg, ntawm no kuv yog ib tug tham pem nyob rau hauv peb lub zos. Qhov tseem ceeb uas kuv xav tuaj tham rau koj uas txiv ntxawm ua ntej ntawm no thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Nyob li ntawm tus tub Hawj Xeeb ntawm no, nws ho ntshaw raug thiab nyiam raug koj tus ntxhais Nkauj Kab Sua, xav tau koj tus ntxhais coj mus ua nyab ua poj niam nrog nws sib hlub lawm yav tom ntej. Es koj ua niam ua txiv ne, koj ho pom tau txoj hau kev li cas thiab? Thaum no Nkauj Kab Sua niam thiab txiv thiaj nug kiag hais tias, me tub, koj tuaj hli cawv tham li ko los yog ib qho zoo. Qhov ntawm ko tsis tau txhais tias peb ua tshoob ua kos, txhais tau hais tias ib lo lus tuaj nug ua ntej. Tiam sis kuv ua txiv ntxawm los yog ua niam ua txiv teb rau koj ua tub li no na, thiab hais rau tub Hawj Xeeb li no na, hais txog ntawm nyiaj txiag uas nej npaj tuaj ne, yuav muaj li cas tuaj tham rau ntawm lub rooj tshoob thiab them rau kuv tus ntxhais lub neej qis taub hau, es kuv thiaj yuav tso tau kuv tus ntxhais mus nrog nej tus tub ua lub neej lawm yav tom ntej. Thaum no tus kwv tus tij uas tham pem ntawd thiaj li nug tij laug Hawj Xeeb thiab kwv Yaj Tsim hais tias, me tub, peb npaj tau tuaj txog li no lawm, neb sim ho tham seb nyiaj txiag muaj npaum li cas. Kwv Yaj Tsim thiaj li hais rau tus kwv tus tij uas tham pem ntawd hais tias, hais rau koj ua tij, hais txog ntawm nyiaj txiag xwb ces tsis muaj ntau ntau, tiam sis qhov npaj uas yuav tau tuaj mus ua ntej ntawm no ces yog 13 kis xwb. Es koj qhia li ntawd rau niam thiab txiv paub ua ntej hais tias, yog niam thiab txiv hlub txog tub ntsuag ces tso ntxhais mus nrog tub ntsuag es txais tub ntsuag ua vauv tso. Tom qab vauv yeej tsis hnov qab lub txiaj ntsim txiaj ntsha. Tsis tas li ntawd los vauv peem tau hnub twg vauv mam li tuaj ntxiv rau niam tais yawm txiv, es saib niam tais yawm txiv ho teb li cas thiab xav li cas no na. Tiam sis tiag tiag lawm xav thov rau niam tais yawm txiv txoj kev hlub thiab. Kwv Yaj Tsim hais li no tag nrho rau tus kwv tij uas tham pem rau niam tais yawm txiv ntawd lawm. Thaum no tus kwv tij tham pem ntawd thiaj hais raws nraim kwv Yaj Tsim cov lus rau yawm txiv, tiam sis yawm txiv hais tias, tsis tau na. Kuv tus ntxhais na, kuv yug puag thaum twb tsis tau paub noj mov, twb tsis tau txawj haus dej, es kuv tu puag thaum liab ntshav tsuas los txog rau hnub no, es tau 13 kis tuaj ntaus rau kuv ua ntej xwb. Yuav ua cas mus tau lub rooj tshoob ntawm no? Kuv twb xaiv tseg tau ib tug neeg uas yuav los ua kuv tus vauv lawm. Tus ntawd nws lub npe muaj lub npe hais tias Nyiaj Cai no. Nyiaj Cai txiv yog ib tug txoov kav nroog nyob deb tsawv ntawm peb no mus lawm. Nyiaj Cai twb tuaj nqis tsev thiab tham kuv tus ntxhais ua ntej peb hnub los ntawd lawm. Es yog 13 kis xwb yuav mus tsis taus na, kuv tus ntxhais kuv yuav muag 30 choj. Es 13 kis xwb ces kuv tsis muaj lus nrog nej tham lawm. Es hais li no xwb kuv sawv rooj lawm na. Yawm txiv thiab niam tais nkawd sawv rooj, nkawd cia li mus ploj ntais rau tom txaj. Thaum no tus kwv tij thiab cov kwv tij uas sawv daws tuaj nyob rau hauv lub tsev ntawd, xav zaj twg kuj yog kawg kev thiab tsis muaj ib txoj hau kev uas yuav pab tau tij laug Hawj Xeeb uas ntawm kwv Yaj Tsim ntawd tus tij laug lub neej sawv lawm. Kawg kev. Thaum no kuj hais tias yog li no ces peb rov qab mus tsev, tom qab npaj tau mam li ho rov qab tuaj tham na. Lawv cov kwv cov tij kuj ho nyias sawv nyias zom zaws thiab hais rau tej dab laug, tej nyab tej nus sawv daws ntawd hais tias, hais li no rau nej xwb, yog niam thiab txiv nkawd tsis yeem no los cuag li suav sim thiab tuaj so hauv tsev no xwb tau ib khob dej haus zoo siab lawm, es peb rov qab mus tsev lawm nawb mog. Yog tau tuaj ua lag ua luam txog peb teb chaws ho los so tsev thiab nawb mog. Thaum no cov nyab thiab cov nus nyob rau hauv lub tsev ntawd, lawv kuj ho teb rau cov kwv tij no tias ua li ntawd mas na, txhob xav li cas rau peb, yog niam thiab txiv nkawd xya yug xwb, es nej txhob xav li cas mus nej ho tuaj nawb mog. Lawv txawm ho sawv kev zom zaws, cov ua ntej los muaj, cov lawv qab los muaj. Tij laug Hawj Xeeb ces yog tus tuaj nruab nrab ua ib luag kawg. Lawv tawm plaws mus deb tsawv dhau plaws lub rooj vag rau sab nraud lawm. Nkauj Kab Sua tawm plaws rau ntawm qhov rooj, tso mas suab hu thiab hais tias, Hawj Xeeb, Hawj Xeeb, tos kuv hais koj tso. Hawj Xeeb txawm nres nrheev mloog saib yog leej twg hu Hawj Xeeb no. Nkauj Kab Sua rov qab hu kiag ib suab ntxiv hais tias, Hawj Xeeb, tos kuv hais koj tso, kuv muaj lus yuav hais koj, es koj mam li mus Hawj Xeeb. Thaum no tub ntsuag Hawj Xeeb txawm nres nrheev rau qhov chaw ntawd tog kev. Cov kwv tij uas qab lawv kuj ho lug kiag sab pem sab nrad hla tub ntsuag Hawj Xeeb ua ntej mus lawm. Tub ntsuag Hawj Xeeb tos saib Nkauj Kab Sua yuav tuaj hais dab tsi. Thaum Nkauj Kab Sua tuaj txog ntua, lub kua muag poob dawb vog thiab tuav nkaus Hawj Xeeb sab tes hais tias, Hawj Xeeb, txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv xaiv nyiaj thiab lawv xaiv tus neeg lawv nyiam los kuv twb tsis xaiv nyiaj thiab kuv twb tsis xaiv tus neeg uas lawv nyiam. Kuv tsuas yog xaiv koj xwb. Es yog koj lub siab npuab thiab hlub kuv tiag no, koj mloog kuv lo lus no hais kom kawg. Tub ntsuag Hawj Xeeb hais tias, Nkauj Kab Sua, koj muaj lus yuav hais dab tsi ntxiv? Hais tsuag tsuag, kuv yuav maj mus lawm nawb. Tsis tas li ntawd los tsam koj niam thiab koj txiv lawv xauj pom ces lawv cem cem koj. Nkauj Kab Sua hais rau Hawj Xeeb hais tias, Hawj Xeeb, txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv muab nyiaj saib muaj nuj nqi los kuv muab koj saib muaj nuj nqi. Txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv muab tus neeg muaj nyiaj saib tsim txiaj los kuv twb muab koj saib tsim txiaj. Es kuv yuav ua cas tso tau koj mus rau saum luag, thiab kuv yuav ua li cas mus rau saum luag? Koj kam thiab hlub kuv no, peb hnub tom ntej no koj tuaj tos kuv wb mus tsaus ntuj nti, wb mam li mus nyob rau ib lub teb chaws tshiab tshiab thiab deb deb uas niam thiab txiv nug tsis tau xov, es kuv thiaj tau nrog koj ua ib lub neej sib sib hlub. Os, Hawj Xeeb, koj puas paub tias kuv nco koj thiab kuv tseg tsis tau koj? Hawj Xeeb teb rau Nkauj Kab Sua hais tias, Nkauj Kab Sua, qhov ua li koj hais ntawm ko nws yuav mus tsis tau, vim rau qhov tias koj niam thiab koj txiv tu koj puag thaum me me, twb tsis tau txawj noj mov haus dej, los txog rau lub tam sim no koj tiav ib tug ntxhais nkauj rog, koj niam thiab koj txiv twb tsis tau txais koj txoj kev pauj txiaj ntsig, pauj txiaj ntsha, es koj yuav nrog kuv mus nyob rau ib lub ntuj ntsiag moo to deb deb, niam thiab txiv nug tsis tau xov. Ua li koj hais ntawm ko nws yuav mus tsis tau, tsam koj niam thiab koj txiv lawv foob ntxeem ces wb lub neej tsis zoo, es koj txhob xav li cas nawb mog. Koj mam li nyob, muaj tus neeg koj nyiam los koj mam li ho mus, ho tsis muaj tus neeg koj nyiam los koj nyob nawb mog. Nyob li ntawm kuv ces koj niam thiab koj txiv tsis xaiv, vim kuv tsis muaj nyiaj txiag, vim kuv ua ntsuag, niam tuag los zoo tam li txiv tuag, tsis muaj leej twg pab, es koj txhob tu siab rau wb txoj kev sib hlub mog, Nkauj Kab Sua. Thaum tub ntsuag Hawj Xeeb hais li no tag nrho, ces tub ntsuag Hawj Xeeb txawm tib tiag nws sab tes plam plhuav ntawm Nkauj Kab Sua sab tes hais tias, Tus neeg kuv hlub, mam nyob zoo koj mog. Nco ntsoov hais tias kuv hlub thiab nco koj ib leeg xwb. Dhau ntawm koj mus ces kuv yuav tsis hlub leej twg ntxiv lawm, es kuv yuav mus nyob rau ib txoj kev deb deb, koj yuav tsis hnov xov thiab tsis hnov moo lawm mog. Tub ntsuag Hawj Xeeb tig hlo xub ntiag mus lawm. Nkauj Kab Sua hu tias, Hawj Xeeb, tos kuv thiab. Tiam sis tub ntsuag Hawj Xeeb rau siab ntso mus caum cov kwv tij uas twb ua ntej lawm. Ntsuag Hawj Xeeb mus txog ntawm qhov chaw ua zog, khawb qhov ntsev, tus thawj huam nab thiaj hais rau tub ntsuag Hawj Xeeb hais tias, Me tub, yog koj yuav tuaj ua zog ntawm peb qhov chaw ntawm no yog ib qho hauj lwm hnyav heev, saib koj puas yuav ua tau. Thiab tsis tas li ntawd, yog koj tuaj ua zog rau ntawm no mas tsis txwm peb xyoos koj yuav tsis tau mus tsev li na. Yog tias txwm peb xyoos ces peb tso koj mus tsev ib lwm xwb, tsis yog tias koj xwb, peb los yeej ib yam nkaus. Peb lub xyoos txwm nkaus rau hnub twg, ces peb thiaj li yuav tso tau tus neeg ntawd mus tsev. Mus saib tsev, mus nyob 13 hnub 14 hnub xwb, yuav tsum tau tig rov qab tuaj. Nyob deb thiab ze los yuav tsum tau rov qab tuaj. Es tuaj txog ntawm no ces rov qab tuaj ua hauj lwm li qub xwb. Hais txog zaub mov ces ib hnub peb yug peb pluag na. Hais txog nyiaj ces ib hnub peb them ib kis tsib na, ib kis thiab tsib hoj na. Ho cov thawj ib yam li peb no lawm ces lawv them txog peb kis. Es saib koj ua tub xav li cas? Tub ntsuag Hawj Xeeb ncaws ncaws hau thiab teb rau tus huam nab hais tias, Huam nab los yog tij laug, kuv txiav txim siab nrog nej nyob ntawm no mus tsawg xyoo los kuv yeej tsis xav li cas thiab, vim kuv yeej tsis muaj hau kev lawm. Yog li ntawd, tub ntsuag Hawj Xeeb thiaj tau ua zog nyob rau qhov chaw ntawm no. Tub ntsuag Hawj Xeeb nrog lawv ua zog khawb ntsev os. Txhua txhua hnub, tub ntsuag Hawj Xeeb lam khawb tuaj lub zog xwb tiam sis tsis tuaj lub siab. Xav txog ntawm Nkauj Kab Sua, ces ntshe yuav tsis muaj hnub uas wb tau sib ntsib lawm os Nkauj Kab Sua. Yog hais tias kuv lam tau koj, es ntshe kuv yuav hlub hlub koj, yuav tsis pub koj noj mov ntxuag kua muag mus tag tiam no. Tiam sis qhov ntawm no tsuas yog tau qhov uas tub ntsuag Hawj Xeeb xav lawm xwb. Qhov tseem ceeb thiab txhua txhua hnub ces yog tub ntsuag Hawj Xeeb lub luag hauj lwm nrog lawv khawb qhov ntsev, khawb av ntsev nyob rau lub qhov ntawm no, yog ciam teb Nplog thiab lub teb chaws Suav, tiam sis nws yog nyob rau sab av Suav lawm. Tub ntsuag Hawj Xeeb rau siab ntso ua hauj lwm tsis xav tom ntej thiab tsis xav tom qab. Los tham txog rau kwv Yaj Tsim nyob rau ntuj qub qab. Kwv Yaj Tsim ces txom txom nyem thiab chim chim siab kawg uas tsis muaj nyiaj txiag, lub neej tsis xws li luag, lam nyob lub tsev pheeb ai, pom hnub qub saud luag noj, yus noj mov hauv tsev los luag xauj pom, lam nyob. Nyob los txog rau hnub tom qab uas peb lub xyoos dhau mus ntxiv, ces kwv Yaj Tsim mob mob, kwv Yaj Tsim mob mob taub hau, mob tsis txawj zoo li, txom txom nyem kawg. Nqi taub hau ntawm niam tais yawm txiv lawv twb them tsis tau tag, tseem tshuav me ntsis thiab, niam tais thiaj tuaj muab ntxhais coj rov qab lawm. Hnub no kwv Yaj Tsim chim chim siab kawg vim yus txoj kev txom nyem xwb, es niam tais thiaj tuaj muab yus tus poj niam coj rov qab lawm los puam chawj. Tej zaum poj niam tsis tau tag tus no thiab, tiam sis peb tug me nyuam ne yuav ua li cas? Lawv kuj ho txiav txim siab raws lawv niam mus lawm, vim lawv kuj tseem me thiab ces lawv thiaj raws lawv niam mus lawm. Kwv Yaj Tsim thiaj tau txiav txim siab tuaj rau hauv nroog loj, hauv lub nroog teb chaws Nplog. Kwv Yaj Tsim thiaj tuaj nyob nyob ua zog hauv lawv tej chaw ua zog xaws ntaub, tej chaw ua zog yawm av, yawm av chiv tej, tej chaw ua zog yawm xis mas, puab pob zeb tej ntawd. Nyob mus nyob tuaj tom qab kwv Yaj Tsim thiaj los tham tau ib tug hluas nkauj, tiam sis kwv Yaj Tsim tsis muaj nyiaj them, tsis tau ua tshoob ua kos rau niam tais yawm txiv li. Tiam sis kwv Yaj Tsim tus hluas nkauj tshiab ntawm no, niam thiab txiv kuj ho tsis hais ntau dab tsi, lawv kuj ho yog tus neeg siab loj thiab. Thaum no tus hluas nkauj ntawm no thiaj ho nrog kwv Yaj Tsim nyob, nkawd twb nyob ua ke zoo tam nkaus li niam txiv los ntev lawm. Tiam sis yeej tsis tau yuav npaj ib pluag noj rau niam thiab txiv. Ntev hnub ntau hli uas niam thiab txiv twb los laus lawm, ntshai tib rwg hais tias tsam tsis tau ntxhais thiab vauv ib pluag noj. Tiam sis kwv Yaj Tsim los txom txom nyem tsis pom qab muab dua qhov twg, thiaj li hais tias, Nkauj Hmoob, wb ua ke tav no zoo tam li niam txiv lawm, wb khwv li no xwb los zoo nkaus li wb tsis laib nyiaj li, ib hnub lawv muab txog 5 hoj xwb. Wb tsis tau nyiaj ces wb caum kuv tij laug qab mus nyob rau puag teb chaws Suav, qhov chaw ua zog khawb qhov ntsev, ib hnub lawv muab txog 1 kis thiab 5 hoj, es saib puas tau coj los npaj rau wb lub neej na. Thaum no tus hluas nkauj ntawd thiaj tias ua li ntawd los txawm ua. Kwv Yaj Tsim thiab kwv Yaj Tsim tus hluas nkauj nkawd thiaj caum tij laug Hawj Xeeb tuaj txog rau qhov chaw ua zog. Thaum kwv Yaj Tsim nkawd tuaj txog, tuaj nug hais tias, Tij laug Hawj Xeeb, koj puas muaj li cas? Tij laug Hawj Xeeb mam tig hlo saib no, kwv Yaj Tsim nkawd tuaj txog ntawd sav. Tij laug Hawj Xeeb tias, Kwv Yaj Tsim, koj tuaj sav, koj tuaj li no lawm, koj puas paub hais tias txiv puas muaj mob li cas, txiv puas nyob noj qab nyob zoo thiab? Kwv Yaj Tsim hais tias, Tij laug Hawj Xeeb, thaum kuv tuaj niam thiab txiv nkawd kuj tsis muaj li cas thiab, tiam sis twb yog txom txom nyem es kuv thiaj tuaj lawm, lawv koj qab li no. Tij laug Hawj Xeeb tias, Kwv Yaj Tsim, ua cas tus ntawm koj ib sab no ho tsis yog tus neeg uas koj hlub puag thaum ub los yog niam ntxawm puag thaum ub lawm, es ho yog ib tug tshiab lawm? Kwv Yaj Tsim hais tias, tij laug, hais txog ntawm koj niam ntxawm wb lub neej ces kuv txom txom nyem, yog li no thiab niam tais thiaj tau muab coj rov qab lawm. Yog li no kuv thiaj tuaj ua hauj lwm rau hauv nroog, kuv tuaj ua zog xaws ntaub yawm av chiv thiab ua zog lwm yam nyob rau hauv nroog. Es kuv thiaj tuaj pom tus no, nws thiaj nrog kuv ua ke, wb khwv nyiaj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog los laib nyiaj qis qis xwb, thiab lawv koj qab tuaj ntawm no xwb os tij laug, es koj pw qhov twg? Tij laug Hawj Xeeb teb tias, Kwv Yaj Tsim, koj tuaj txog lawm ces neb yog muaj txij nkawm, neb yog ib khub lawm ces neb pw rau chav ntawm no. Cov no los mus rau sab xis tom no ces yog cov hoob cov chav uas muaj txij nkawm nyob, ho cov sab laug no mus rau sab tid ces yog peb cov uas tsis muaj txij nkawm es peb nyob xwb. Ces ob tij laug Hawj Xeeb thiab Kwv Yaj Tsim lawv niaj hnub ua zog li ntawd. Tom qab uas cov neeg sawv daws hnov tau hais tias nyob rau lub qhov ntsev ntawm no kuj yog ib qhov chaw khwv tau nyiaj thiab ib hnub los tseem yug peb pluag mov thiab. Lawv tham cav thiab cav, ncha thiab ncha, tuaj mus thoob plaws rau lub teb chaws Nplog. Cov muaj nyiaj thiab cov muaj cuab muaj yig ruaj khov lawm ces lawv kuj tsis tuaj, tsis ntaus siab tuaj mus ua zog rau qhov chaw ntawm tij laug Hawj Xeeb thiab Kwv Yaj Tsim nkawd nyob. Tiam sis cov uas ho tseem txom nyem los yog tsis muaj lub neej ruaj khov, tsis pom qab yuav tiag tes tiag taw qhov twg lawm, ces cov hluas thiab cov laus lawv puav leej tuaj ua zog nyob coob puv nkaus rau lub tsev uas sab laug sab xis. Nyob los txog rau ib hnub, thaum Kwv Yaj Tsim thiab tij laug Hawj Xeeb nkawd thiab tus niam ntxawm tshiab ntawd ua zog, nyob li ntawm uas Kwv Yaj Tsim nkawd ob leeg ces ib hnub kuj tau 3 kis, ces 10 hnub kuj laib 30 kis, 20 hnub ces kuj laib 60, ces ib lub hlis nkawd kuj laib txog 90, ces nkawd kuj laib nyiaj ntau, ces nkawd twb yuav npaj rov qab rau lub hlis thib ob lawm. Ces lub hlis thib ob no los txog rau hnub 29 tag kis ces Kwv Yaj Tsim thiab niam ntxawm nkawd yuav rov qab, vim nkawd twb tuaj tau ob hlis txim nkawm yog 60 hnub lawm, uas 59 hnub lawm. Kwv Yaj Tsim thiaj tias, tij laug, tag kis koj niam ntxawm wb twb yuav rov qab lawm es wb yuav mus ua tsum mov rau niam tais thiab yawm txiv noj, vim niam tais thiab yawm txiv los laus lawm thiab, es tos ntsoov wb pluag noj xwb es wb yuav mus npaj lawm. Tij laug Hawj Xeeb hais tias, kwv, koj cov nyiaj es koj puas ho yuav npaj tau txaus mus ua tsum mov rau niam tais yawm txiv noj mas? Kwv Yaj Tsim hais tias, tej zaum txaus lawm thiab tij laug, twb tau ib puas tawm me ntsis lawm, twb txaus es hnyav qees lawm thiab ces kuv yuav mus tham rau niam tais yawm txiv, vim cuaj kaum los ntshe kawg yuav yuav koj niam ntxawm no lawm xwb, es koj puas nrog kuv mus tham rau niam tais yawm txiv? Tij laug Hawj Xeeb hais tias, kwv Yaj Tsim, kuv ua hauj lwm tsis tau txwm peb lub xyoos, es kuv tseem yuav ua mus ntxiv, ntshe kuv yuav khoom tsis laib mus nrog koj. Peb lub xyoos dhau los mas kuv nyob txwm puv lawm, tiam sis qhov no mus txog rau tod tseem yuav tshuav peb lub xyoos thiab. Yog li ntawd hnub uas lawv phav twb yog dhau mus lawm, ces peb lub xyoos dua thiab lawv mam li phav rau yus ib zaug, es koj mam li ho mus seb mus hais rau cov kwv tij lawv puas ho tham nrog koj na. Ho nyob li ntawd kuv ces chim chim siab, es ntshe kuv yuav tsis rov qab lawm, koj txhob xav li cas, txhob tu siab mog me kwv. Es yog li koj mus lawm koj puas rov qab tuaj? Kwv Yaj Tsim hais tias, tij laug, tej zaum kuv tseem yuav rov qab tuaj thiab hos. Thaum no kwv Yaj Tsim thiab niam ntxawm Tshiab los yog niam ntxawm Yau nkawd rov qab los mus lawm. Tij laug Hawj Xeeb nyob rau tom qub qab qhov chaw ua zog. Tej tub hluas tej ntxhais hluas mas tuaj coob coob kawg nkaus li. Nyob los txog rau hnub tom qab, ua cas kwv Yaj Tsim nkawd twb los mus dhau lawm. Tij laug Hawj Xeeb mus ua zog qhov qub, ua qhov qub hauj lwm dua. Cas tij laug Hawj Xeeb rau rau siab khawb av thiab yawm av rau hauv ib lub pob tawb, mas cov txiv neej Hmoob ob peb leeg na, cov khawb av thiab cov yawm av mas yeej coob coob ob peb leeg, ho cov ho nqa pob tawb av mus nchuav rau tom lawv qhov chaw li los yeej muaj li. Tiam sis tij laug Hawj Xeeb ntsia ntsia los yog tub ntsuag Hawj Xeeb ntsia ntsia phab ntawd mus rau tod no cas lawv cov uas nqa cov pob tawb av ntawd mas kuj ho yog ob leeg ob leeg ua ke. Muaj tej lub pob tawb mas kuj yog ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej, qhov ntawd yog lawv ib nkawm niam txiv. Muaj tej lub pob tawb mas kuj yog ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej ob leeg nqa, qhov no kuj yog ib txhia nkauj nraug sib sib hlub. Tiam sis ua li cas ho muaj ib lub pob tawb nyob rau pem tim yuav luag kawg, es ho yog ib tug poj niam nqa xwb, es ho nqa tsis taus lub pob tawb av qhov. Lawv twb muab qee lawm los nws yeej nqa tsis taus li, hnyav hnyav kawg nkaus li. Ces nws ob peb nqa ob peb nqa ces nqa tsis taus. Thaum no tus huam nab thiaj li cub loo tod los txog ntua tib ncaws taw rau tus poj niam qhov vau hlo rau ntawd, hais tias, koj twb tsis muaj zog es koj yuav nqa tawb av dab tsi? Koj kuj yawm xwb los pob, cov ruam tag npaum li. Tus poj niam qhov vau ntsawb lias rau ntawd quaj quaj thiab so so kua muag. Mas lawv tus huam nab ntawm no kuj yog ib tug huam nab uas phem heev, lawv kuj lam uv uv ua hauj lwm xwb. Thaum no tub ntsuag Hawj Xeeb thiaj tias, o, tus poj niam ntawd yog leej twg ne, ua cas ntxim hlub ua luaj? Nws cia li zaum hauv av tshav kub kub rau ntawd quaj quaj. Thaum tub ntsuag Hawj Xeeb mus txog ntua, tub ntsuag Hawj Xeeb thiaj tuav nkaus tus poj niam qhov sab tes, tib tsa sawv kiag zaum ntua hais tias, tus muam, koj tsis muaj zog es koj mus yawm av xwb es koj txhob nqa pob tawb na mog. Koj nqa ces koj nqa tsis taus na, es koj khawb los yog koj yawm los kuj tau, ho yog tias koj khawb thiab yawm los tau, es koj txhob nqa pob tawb kom hnyav hnyav, koj nqa tsis taus na. Thaum tub ntsuag Hawj Xeeb hais lo lus no tag nrho, tus hluas nkauj qhov tig los tuaj ntsia tub ntsuag Hawj Xeeb, cas ua rau tub ntsuag Hawj Xeeb yuav luag paub tus poj niam no. Ces tub ntsuag Hawj Xeeb txawm nres nrheev thiab xav zoj hais tias, o, tus poj niam no kuv twb yuav luag paub, ua cas yog leej twg ne? Tus no kuv twb yuav luag paub lawm tiam sis nws txawv zog lawm es kuv tsis paub zoo lawm, los yog kuv twb ho paub yog leej twg. Tiam sis tus hluas nkauj ntawm no, los yog tus poj niam ntawm no nws paub zoo zoo. Nws tias, o, Hawj Xeeb, koj nyob ntawm no thiab sav? Tias ntshe koj nyob qhov twg los no Hawj Xeeb, es koj puas paub kuv lawm? Tub ntsuag Hawj Xeeb co co taub hau thiab tias, kuv tsis paub koj zoo. Zoo li kuv kuj cim yuav tau koj, tiam sis kuv tsis paub koj zoo. Es koj yog leej twg koj ho paub kuv zoo ua luaj? Tus poj niam ntawm no txawm hais rau tub ntsuag Hawj Xeeb hais tias, Hawj Xeeb, koj cim tsis tau ntau lub xyoo dhau mus lawm los? Kuv twb yog leej twg uas koj muab tso tseg rau tom qab? Tus no ces txawm yog Nkauj Kab Sua ntag. Ua rau tub ntsuag Hawj Xeeb ces zaum ntua thiab lub kua muag poob dawb vog hais tias, Nkauj Kab Sua, ua li cas koj ho tuaj txog rau qhov chaw ntawm no thiab? es koj twb tuaj txog tau tsawg hnub lawm? Nkauj Kab Sua thiaj tias, Hawj Xeeb, kuv twb tuaj txog tau peb hnub rau hnub no lawm, tiam sis ob hnub dhau los ntawd kuv tseem sab sab es kuv thiaj tsis tau tuaj ua hauj lwm xwb, es hnub no kuv thiaj mam tuaj ua hauj lwm xwb. Kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis ntsib koj mus tag tiam no lawm os Hawj Xeeb. Thaum no nkawd ob leeg rov qab los tuav tes thiab sib tham txoj kev sib hlub li ib nyuag pliag, tiam sis lub sij hawm tseem ua hauj lwm. Tab sis thaum nkawd sib ntsib li no lawm ces Hawj Xeeb thiaj ho coj Nkauj Kab Sua mus nrog Hawj Xeeb yawm av es tub ntsuag Hawj Xeeb khawb ces Nkauj Kab Sua yawm rau hauv lub pob tawb rau lawv nqa. Thaum no tub ntsuag Hawj Xeeb thiaj nug hais tias, Nkauj Kab Sua, xav hais tias kuv lub neej ntsuag ua zog li no lawm xwb, yuav tsis muaj hnub uas koj tau tuaj ua zog zoo ib yam nkaus li tus neeg txom nyem li kuv. Es hnub no koj ho tau tuaj ua zog thiab yog vim dab tsi? Yog vim txoj twg? Koj lub neej tiag tiag yog vim li cas? Nkauj Kab Sua thiaj piav rau tub ntsuag Hawj Xeeb hais tias, Hawj Xeeb, suav txij thaum koj ntiag koj sab tes plam pluav ntawm kuv sab tes mus lawm, suav txij hnub koj ntiag koj sab tes plam plaws ntawm kuv sab npab los mus lawm ces kuv yeej nyob ntshaus ntsho. Kuv niam thiab kuv txiv lawv muab txis rau nyiaj cai kom kuv mus ua lawv ib tug poj niam, vim lawv muaj nyiaj ntau, tiam sis kuv tsis xaiv lawv li kuv xaiv koj. Kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem kuv kawg nkaus, lawv ntxub kuv heev. Yog li no thiab kuv thiaj zoo tsis tas li lawv ib tug ntxhais uas lawv tu puag thaum me me los txog rau lub lij ceeb no. Es hnub no kuv thiaj tau txiav txim siab, hnov lawv hais tias nyob rau rooj teb no muaj ib qhov chaw ua zog tau nyiaj thiab no. Kuv thiaj tias yog li ntawd es kuv mam ua siab tawm hauv niam thiab txiv lub tsev mus khwv nyiaj ua zog, ib hnub twg yog lawv nco txog lawv tus ntxhais lawm es kuv mam li rov qab ua lawv tus ntxhais mus tshwm npliv ntawm lawv lub qhov rooj. Yog li no thiab kuv thiaj tuaj txog rau qhov chaw ntawm no thiab tuaj ntsib koj, es muaj hmoo kawg uas kuv thiaj tau ntsib koj. Tub ntsuag Hawj Xeeb hais tias, Nkauj Kab Sua, muaj tiag tiag li koj hais ko los yog koj lam hais tshooj txiv xwb los yog li cas tiag tiag thiab? Koj txhob ntshai kuv tu siab tiag tiag lawm yog li cas? Kuv twb hnov hais tias koj mus ua lawv poj niam lawm no, ua li cas koj thiaj ho tuaj txog ntawm ko? Puas yog koj tsis tsim txiaj? Ua li cas koj ho tsis mus ua lub neej kom zoo zoo, es koj ho tuaj ua zog rau teb chaws no? Nkauj Kab Sua thiaj rov hais dua ib zaug ntxiv tias, Hawj Xeeb, yog koj paub lawm ces thov txim ntau. Tiag tiag lawm kuv twb mus ua lawv tus poj niam lawm na, kuv twb mus ua lawv tus nyab lawm, tiam sis kuv los kuj tsis xav nrog lawv nyob, vim lawv tsis yog tus kuv xaiv, thiab tsis tas li ntawd los kuv tus txiv tsis yog ib tug neeg tsheej haj, pom luag twv txiaj ces nrog lawv twv txiaj, pom lawv haus cawv ces nrog lawv haus cawv lawm. Ces li no thiab kuv tsis hais ces zoo, kuv tsis hais ces zoo thiab tshav ntuj, kuv hais ces kuv tus txiv muab kuv ntaus thiab muab kuv ncaws. Yog li no wb neej thiaj mus tsis taus, kuv thiaj tau lawv koj qab, niam pog txiv yawg thiaj tau tu lus tseg kom wb nyias mus nyias no. Es kuv thiaj rov qab los txog niam thiab txiv tsev los lawv tsis hlub kuv, lawv cem cem tias kuv yog ib tug maum dev xwb tsis tsim txiaj. Lawv twb tsis saib qhov tseeb hais tias lawv tus vauv zoo li cas. Yog li no thiab kuv thiaj lawv koj qab tuaj txog rau ntawm no. Tub ntsuag Hawj Xeeb tias, muaj tseeb tiag li koj hais pob? Nkauj Kab Sua hais tias, muaj tseeb tiag, koj tsis ntseeg kuv los puav leej nyob ntawm koj xav. Cuag li txoj hmoo thiab nkawd thiaj ho tau rov qab los sib hlub zaum ob. Nkauj Kab Sua thiab tub ntsuag Hawj Xeeb nkawd thiaj mam li teem ua zog. Nyob mus txwm peb lub xyoos nkawd thiaj mam rov qab los txog tsev. Nkawd thiaj ho tau nkawd cov nyiaj uas ntau tshaj plaws rov qab los txog tsev. Los txog tsev, tub ntsuag Hawj Xeeb thiaj mam los pab rau tub ntsuag Hawj Xeeb txiv mas yog ib tug neeg txom txom nyem kawg nkaus. Cov kwv yau uas niam tshiab cov tub, ces yog ib co kwv uas lawv mus ntseeg nyob rau ib lub tsev vaj loog tshiab tshiab uas hu lub ntuj xwb, tsis hu niam tsis hu txiv lawm. Niam thiab txiv muaj ib pluag noj, ces lawv yeej tsis tuaj txog. Lawv tuaj pab me ntsis me ntsis xwb tau rov qab tag. Qhov noj qhov haus ces niam thiab txiv noj xwb, twb zoo tam nkaus li uas tej tub tej nyab ces yog luag qhua lawm xwb. Tub ntsuag Hawj Xeeb leej txiv kuj yog ib tug neeg txom txom nyem siab ntsws kawg nkaus thiab tsis muaj dab tsi, txom txom nyem hais txog nyiaj txiag vaj thub vaj tse yam twg, txom nyem kawg nkaus, lub tsev ces pheeb suab pheeb aiv lawm xwb. Tub ntsuag Hawj Xeeb thiab Nkauj Kab Sua nkawd thiaj mam los pab rau tub ntsuag Hawj Xeeb leej txiv Xyooj Tuam lub vaj tse thiaj mam li tsheej ib lub tsev tawm tuaj. Tub ntsuag Hawj Xeeb thiab Nkauj Kab Sua nkawd thiaj mam li ua sab laj kwv tij mus tham rau niam tais yawm txiv, thiaj mam ho mus nta tau Nkauj Kab Sua lub neej thiab tub ntsuag Hawj Xeeb lub neej los ciaj ib cuab los tsheej ib yig. Niam tais yawm txiv thiaj li phij cuam khoom vaj khoom tsev thiab ua ib siab tso tus ntxhais los rau tub ntsuag Hawj Xeeb hais tias ntshe nkawd yeej yog ntawd niam txiv. Nkauj Kab Sua niam tais yawm txiv, thaum Nkauj Kab Sua tau tuaj ncaim mus lawm, nyob rau hauv lawv lub zos tus tswv zos kuj ho tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd Nkauj Kab Sua niam thiab txiv kuj yog ib tug neeg uas paub noj taus hais taus thiab lawv thiaj tau muab Nkauj Kab Sua txiv xya coj los ua ib tug tswv zos. Tiam sis hnub Nkauj Kab Sua thiab tub ntsuag Hawj Xeeb nkawd muaj lub neej, thaum no yawm txiv paub tau tias tub ntsuag Hawj Xeeb yog ib tug neeg siab dawb thiab siab dav, siab zoo siab loj. Thaum no yawm txiv thiaj tau tso yawm txiv tus nom txoov kav zos coj los tso rau tub ntsuag Hawj Xeeb los ua ib tug kav zos nyob rau hauv lub zos ntawd, es tau coj tub ntsuag Hawj Xeeb leej txiv thiab niam tshiab tuaj mus raws tub ntsuag Hawj Xeeb nyob rau ntawd. Tub ntsuag Hawj Xeeb thiaj tau los ua yawm txiv tus tswv zos txoov kav zos tom qab, nws thiaj tau ua nom nce mus rau qib siab. Nkauj Kab Sua thiab tub ntsuag Hawj Xeeb nkawd lub neej thiaj li vam meej, khwv yam twg ces tau yam ntawd thiab tsheej cuab tsheej yig tsim txiaj. Txawm tau hais tias tub ntsuag los nta tub ntsuag lub neej, ntsuag pab ntsuag lub neej. Muaj ib pluag no los tsoom niam tsoom txiv kwv tij zej zog sawv daws, lawv kuj hwm thiab saib siab hu tub ntsuag Hawj Xeeb thiab Nkauj Kab Sua nkawd mus noj luag ntxhi thiab piv txoj lus hais tias nyuj tsis tuag ces nyuj yuav ciaj heev, tub ntsuag tsis tuag ces ntsuag yuav nyob mus txog hnub ciaj yawm txeev. Tub ntsuag kuj yog tus neeg siab dawb thiab siab zoo, coj tau txiv los hlub, kwv Yaj Tsim lawv kuj ua lub neej nyob muaj kwv muaj tij sib hlub lawm. Es yog li no thiab kwv Yaj Tsim thiab tub ntsuag Hawj Xeeb, tij laug Hawj Xeeb thiab txiv Xyooj Tuam lawv lub neej kuv muab piav thiab muab tham los xaus tso tseg li no lawm xwb. Es peb mam li ho mus mloog nyob rau ntu tshiab, lub ntsiab lus tshiab, lwm zaj lwm lub sij hawm. Es thov rau nej ho pab tiv tam, subscribe, caum txhawb daim siab pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no mus kom txog rau hnub kawg. Txawm kuv pauj tsis tau nej tus txiaj ntsim thiab txiaj ntsha los kuv zoo siab thiab vam tias nej yuav tau txais txoj koob txoj hmoo zoo thiab ua lub neej nyob kaj siab thiab vam meej. Es kuv tub ntsuag muaj lus ua tsaug ntau, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog. Ua tsaug ntau.